Ama, ina ba talifusö fefu, u'owai ita ba döi Zo'ayada Yesu Keriso, ya'ahowu. Omuso sibai dödöda, tola falukha ita ba gangerenua Basöbasö Dödö ba channel YouTube YKB Bali Nias. Fatua lö ubaso zi tobali angerenuada ma'ökhö andre, ba talau mangandrö ena'ö i'amualagö khöda wa'abölö ba fa'atuatua Eheha Ni'amoni'ö. Mangandrö ita. He Ama Lowalangima ba zorugo. Ma'andrö saohagölö wa'ebua dödöu ba zi no falukha'ö ba khöma. Aboto ba dödöma, wa lö saetu zinali wa'omasimö ba khöma ma'afefu. Ba zi mane inötö omasiga mangerenusi daroma limö sadogodogo, amualagö khöma wa'atuatua, ena'ö tola ma'osisi'ö daroma limö, ba mendrua manö tola mofowua ia ba lala wa'aurima sero ma'ökhö. Ba döi Yesu no mangandröga, yaduhu. Si tobali angerenuada ma'ökhö tehalö ia moroi ba zura Buku Wasiat, nihalö moroi ba zura Yesaya faza 5, ayati 11 irugi zi 17. Ba sia'a ni'angerenusi ba da'ö, tesöndra ia ba zura Yesaya faza 5, ayati 15, imane taroma li Lowalangi. Ba tefa'öndrö niha, ba te'ide'ide'ö ndra matua, ba tehöndrögö hörö zi fayaŵa andrö. Si tobali tuho khöda, ya'ia da'ö tafahaö ita ba wamosumange Lowalangi. Fagohi fa'atuatua, no sambua tuho ena'ö tesöndra gamaehuta ba lala wa'auri. Na omasi tesöndra gamaehuta ba fa'atedou ba wongambatö, he ba gosali, he ba nono wobanuasa, ba si lö tola lö mugohi wa'atuatua andrö. Na mugohi wa'atuatua, ha sambalö tesöndra wamahaö ba niha andrö, ena'ö mu'okhögö wamosumange Lowalangi. No ituyu Lowalangi soi ndraono Gizera'eli tobali soi ni'omasi'önia. Heŵa'ae si manö, lö ba dödö ndraono Gizera'eli wamosumange Lowalangi. No arörö ira ba gamakhoita dödöra zamösana. Irege la'olifuagö Lowalangi awö gamakhoitania andrö. Ato ba gotaluara zamalua si lö enahöi, falimosa, ebua dödö zambuana ndra sondrönia'ö. Ba dödöra hulö zi lö Lowalangi. Andrö so khöra dödö wa si lö yaŵa. Da'e ne mbörö wa'adudu soi Gizera'eli andrö. Tetibo'ö ira tobali sawuyu soi bö'ö. Lö eluaha wa soi nituyu Lowalangi ira, börö wo'amuatara samösa. Irege falukha ira wa'atosasa. Atanya zumangera wa soi ni'omasi'ö Lowalangi ira. Ira talifusö ma'afefu. Moguna sibai tafahaö ita ba wamosumange Lowalangi. Me da'ö sa zi tobali danedane ba wanörö lala wekoli gasa we'aso ba gulidanö. Böi so walimosa, mendrua manö na ta'oguna'ö dadaomada si no so ba wohöndrögö awöda ma ba wangalui hare. Fefu hadia nifaluada, ena'ö tobali fangandrö saohagölö ba si möi sumange Lowalangi. Ya tarorogö wa'aurida, si manö göi nawöda niha ma'afefu. Irege da'ö daroma li, mangandrö ita. Saohagölö daroma limö sadogodogo Yehowa, amualagö khöma wa'atuatua, fa'abölö. Ena'ö tola ma'osisi'ö daroma limö, ba ena'ö tola abölö ndra'aga, ba wamalua amakhoitamö andrö ba lala wa'aurima sero ma'ökhö. Ba döi Yesu no mangandröga, yaduhu. Si manö zi tobali angerenuada, ya faoma itolo ita Lowalangi, ba ena'ö göi tatundreheni channel YouTube da'e, ta-like, subscribe, ba tafosasi khö ndra awöda tanö bö'ö, ya'ahowu.